شیش روز کی بوگوذشته، عیسی پطرس و یعقوب و اونٚ برأر یوحنای اوسده و اوشأن خو امرأ ببرده ایتأ کوهٚ بلندٚ جور کی هیکس اویه نئسه‌بو. اویه اوشأنٚ ورجه اونٚ لیباسأن و اونٚ دیمٚ رنگ وأگردسته. اونٚ رنگ و رو خورشیدٚ مأنستن تابستی و اونٚ لیباسأنم نورٚ مأنستن سیفیده بوسته. ایدفعه‌یی موسایٚ نبی و الیاسٚ نبی اوشأنٚ چومأنٚ جلو ظاهر بوستیدی کی عیسی امرأ گب زنیدی. پطرس عیسای بوگفته: آقا جان، چی خوبه کی امأن ایه ایسه‌ییم. اگر بخوأیی، سه تأ سرپناه چأکونم. ایتأ تره، ایتأ موساره و ایتأیم الیاسٚ ره. هنوز پطرسٚ گبأن تومام نوبوسته‌بو کی ایوأرکی ایتأ ابرٚ درخشان اوشأنٚ سر سایه تأوده و ایتأ صدایی او ابرٚ جا بمو کی گفتی: انه می جانٚ دیلٚ پسر کی اونٚ جا راضییم، اونٚ گبأن گوش بوکونید. وختی شاگردأن او صدای بیشنوستیدی، اوشأن خیلی ترس گیفته و دمرو خاکٚ سر بکفتیدی. ولی عیسی بمو اوشأنٚ ورجه و خو دس اوشأنٚ سر بنه و بوگفته: ویریزید، نوا ترسأنید. اوشأن خوشأنٚ چومأن وأکودیدی و جز عیسی کسی نیده‌ییدی. وختی کی کوه جا بیجیر امون دیبید، عیسی اوشأن بفرمأسته: ا رویایی کی بیده‌ییدی هیکسٚ ره تعریف نوکونید، تا زمانی کی اینسانٚ پسر جٚه مرده‌یأنٚ دونیا قیام بوکونه. شاگردأن اون وورسه‌ییدی: چره دینٚ علما گیدی کی اول وستی الیاسٚ نبی بأیه؟ عیسی جواب بده: البته کی الیاس ایه و همه چیی دوواره چأکونه. ولی شمر گم کی الیاس بمو، ولی هیکس اون نشنأخته و هر بلایییم کی خوأستیدی اونٚ سر بأوردیدی. و هطویم ایسه کی اینسانٚ پسرم اوشأنٚ دسٚ جا آزار دینه. او وخت شاگردأن بفهمستیدی کی عیسی درباره‌یٚ یحیایٚ تعمیددهنده اوشأنٚ امرأ گب زئن دره. وختی مردومٚ ورجه وأگردستیدی، ایتأ مردأی عیسای نزدیک بوسته و اونٚ جلو زانو بزه و بوگفته: آقا جان، می پسر رحم بوکون. اون غشییه و سخت عذاب کشئن دره. ویشترٚ وختأن ا مرضٚ وسی آب و آتشٚ میأن دکفه. اون تی شاگردأنٚ ورجه بأوردم، ولی اوشأن نتأنستیدی اون شفا بدید. عیسی بفرمأسته: ای نسلٚ بی‌ایمأن و منحرف، تا کی شیمی امرأ بیسم و شمر تحمل بوکونم؟ اون می ورجه بأورید. عیسی دیو نهیب بزه و دیو او پسرٚ جا بیرون بوشو. هو موقع اون شفا پیدا بوکوده. بزین شاگردأن عیسی ورجه بموییدی و خلوتی اون وورسه‌ییدی: چره امأن نتأنستیم او دیو بیرون کونیم؟ عیسی بفرمأسته: جٚه ا خاطر کی شیمی ایمأن کمه. آمین شمر گم، اگر شومأن به اندازه‌یٚ ایتأ دانه‌یٚ خردل ایمأن بدأرید، تأنیدی ا کویه بیگید: جٚه ایه بوشو او طرفتر و جابجا به. و هیچ چیزی نییه کی شمر غیرٚ ممکن ببه. ولی ا جور دیوأن بیرون نیشیدی مگر روزه و دوعا امرأ. وختی کی عیسی و اونٚ شاگردأن جلیلٚ میأن دورٚ هم ایسه‌بید، عیسی اوشأن بوگفته: اینسانٚ پسر مردومٚ دس تسلیم به. اوشأن اون کوشیدی و اون سومی روزٚ ره جٚه مرده‌یأنٚ دونیا قیام کونه. و شاگردأنم خیلی غورصه بوخوردیدی. بعدٚ اونکی عیسی و اونٚ شاگردأن فأرسه‌ییدی کفرناحوم، مأمورأنی کی معبدٚ ره مالیات جمع کودیدی، پطرسٚ ورجه بموییدی و وورسه‌ییدی: شیمی اوستاد معبدٚ مالیات فنده؟ اون جواب بده: البته کی فده. پطرس وأگردسته به خانه. قبلٚ انکی چیزی بگه، عیسی اون بوگفته: ای شمعون، دونیا پادشایأن جٚه چه کسأنی باج و خراج فیگیریدی؟ جٚه خوشأنٚ زأکأن یا غریبأنٚ جا؟ تو چی فکر کونی؟ پطرس جواب بده: جٚه غریبأن. عیسی اون بوگفته: پس خودا زأکأن معافیدی. اما جٚه ا خاطر کی اوشأن دوچارٚ لغزش نیبید، بوشو دریا کنار و دام تأود. اولی ماهیی کی بیگیفتی، اونٚ دهن وأکون. بزین ایتأ سکه‌یٚ 4 درهمی پیدا کونی و اونٚ امرأ می سهم و تی سهم اوشأن فدن.